Kơ abih bang. Hrơi anai, hrơi pă, amăng bơyan pă pluh hrơi, jing bơyan kơhma̱l thun C. Ƀing ta kơ hmư̆ hrŏm tơlơi mơak klă Yêsu Khua tui hơmư̆ ơi Luka pô mơyang, črăn 9, mơ̆ng glông 22 truh pơ 25. Ƀing ta kơ hmư̆ hrŏm. Lĕ ră, Ană mơnuih amra añ lui kơ tơnap, ƀing pha, ƀing khua tuah, hăng ƀing mơnai glŏm lui, pơdjai hăng hrơi tal tlâo ñu amra tơgŭ hơdip. Hăng ñu lĕ kơ abih bang: Hlơi kiăng tui tlôn kâo, hơngah lui bĕ ñu pô, glăm bĕ kơyâo bơrkal ñu pô rĭm hrơi hăng tui kâo bĕ. Kơyuadah hlơi kiăng pơtlaih tơlơi hơdip ñu pô amra rơngiă hĭ, samơ̆ hlơi pơrơngiă hĭ tơlơi hơdip ñu pô yua kơ kâo, pô anŭn amra pơtlaih gơ̆. Hơget mơ̆ yua kơ mơnuih tơdah ñu mơ̆ abih lŏn tơnah, hăng pơrơngiă wơ̆t dah pơrăm ñu. Pơkŏh kơ abih bang, ơ yă mĕt hơget, dơ amai dơ ayŏng kiăng khăp. Sĭt ƀing ta phrâo hmư̆ sa črăn klă hiăp Markô čih mơit. Yêsu Khua lĕ kơ abih bang: Hlơi kiăng tui tlôn kâo, glăm bĕ, hơngah lui bĕ ñu pô, glăm kơyâo bơrkal ñu pô rĭm hrơi tui tlôn kâo. Sĭt, ta lĕ, ta kiăng tui Yêsu Khua yơh. Ta kiăng ngă bruă hiam klă tui hăng Yêsu Khua yơh. Samơ̆ dŭm tơlơi hiam klă ta kiăng ngă ƀu dưi ôh. Samơ̆ tơlơi jah kơđeh asar, tơlơi hơp hom, tơlơi pơƀuh ƀơ̆ng huă, anŭn ană ƀôn ta ngă. Anŭn ta kiăng kơ rơkâo Yêsu Khua, ĕp jua ñu, tŭt sôl brơi ƀing ta, kiăng kơ rĭm čô ƀing ta hơdip amăng bơyan kơhma̱l anai. Thâo pơtrŭn ta pô, thâo ngă đĕt, tơmĕk ñu, brơi kơ ta treng amăng tơlơi hmư̆ hiăp, tơlơi iâu laĭ. Sĭt amăng tơlơi hơdip, pơmĭn glaĭ ta pô. Pơmĭn Yêsu Khua khăp kơ ta, pơtlaih brơi ta abih bang. Samơ̆ amăng tơlơi hơdip ta pô, pran jua ta hơtai boh ta jing khăng. Ta ƀu thâo pap ñe brơi ôh kơ pô ngă sat kơ ta. Hăng ta amăng tơlơi nao sang tuah, ta mơ̆n tơlơi ta alah. Amăng tơlơi hmư̆ hiăp, ta mơ̆n tơlơi ta alah mơ̆n. Ta prŏng đơi ta pô, tơlơi ta pơƀuh ƀơ̆ng. Samơ̆ ta thâo mơ̆n tơdah tơlơi ta pơƀuh ƀơ̆ng, ƀu mơ̆ ôh Yêsu Khua brơi jing ta tơmo gơ̆t ôh. Samơ̆ ƀôdah kơ pran jua ta lĕ, prŏng đơi ta pô, prŏng đơi kơ kơđeh asar. Anŭn pơkă pơthâo khăp biă ôh kơ Yêsu Khua. Sĭt, ƀôdah ta kơnĕ, ta khăp kơ Yêsu Khua, khăp kơ mơdrơi, ta tui tlôn ñu. Samơ̆ pran jua ta lĕ, ta mơ̆ ôh tui anŭn. Yap bruă ta lĕ, tơlơi pran jua ta kiăng soh. Păt, kơ kơnang kơ Yêsu Khua, brơi jua ñu kơ ta, hăng kơ abih bang ƀing ta ƀơi anai. Kiăng kơ ta hơdip amăng bơyan pă pluh hrơi anai, ta thâo pơtrŭn ta pô, ta thâo ngă đĕt, thâo ư añ, ta găp bruă, tơmĕk ñu amăng tơlơi ƀơ̆ng rĕ huă lu, hăng ta kơdĭ, amăng tơlơi ta pơčah, hơčot kơ dơ amai dơ ayŏng. Laih dơ̆ng brơi kơ rĭm čô ƀing ta thâo pơkhăp hrŏm, thâo mŭt sa jua, kơmơi sa pran, amăng yap bruă.